Mano pulo kawan-kawan ini nak ketemu di sini, ah. Sudahlah. Hah? Facial, awet mudo, lebih mudo, lebih cantik, harga spesial. Nah, akur ini. Biarlah budak-budak kawan-kawan aku tadi. Aku sini dulu caknyo. Ya Allah, 40 pacak lebih mudo. Ah, akur. Halo, sepada. Iya. Iya, Mbak. Bu. Aduh, lamo ye di sini. Lah lamo perawatan di sini, Bu? Barulah 3 bulan samo kawan aku. Oh, iya, Bu. Iya, kan. Kampus libur, jadi perawatan. Oh, iya, cantik iya. Rasanya. Pakai jenggotan 3 bulan hasilnya cantik. Glowing. Aduh, udah. Nonton drakor. Nah, ibu ini hobi drakor. Seneng dak Lee Min Ho? Oh, ibu itu favorit aku. Agak kalah dengan laki aku. Heeh. Mantan aku itu. Mantan jugo. Oh, di mano, Dek? Ya. Hobi nonton drakor? Hobi. Makonyo laki aku banyak bebala terus. Kenal Lee Min Ho? Hah, kenal di TV. Cakep ya. Iya, kan lagi. Itulah selain untuk perawatan. Kim Jong Un kenal? Presiden itu. Heeh. Nak perawatan jugo ini, Bu. Iya, ngantri kalau. Iya, iya, iya. Iya, banyak duit galo. Aku nonton drakor be daripada ini. Iyo, jangan nemen-nemen, Bu, abis kuota laki ribut. Heeh. Jadi kalu nonton drakor tu dak abis-abis, Bu, ye. Oh, iya, habis kuota. Oh, iya, iya, iya. Atas nama Mila Sukaisi. Eh, siapo? Nah, caknyo namo aku, Bu. Iya. Ibu ya? Izin, izin. Iya, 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 iya. Sama aku ya, aku duluan ye. Iya, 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 nak cantik aku. Nah, Bu, sekarang kito sudah scrub, kito bersih-bersihke, ye. Habis itu kito urut, ye. Oh, pijet, ye? Ya, totok aura, Bu, ye. Oh, iya, iya. Karena aura Ibu ini lah belari, Bu, sudah. Oh, tolong ditangkepke, Bu. Iya. Ya Allah, Dek. Kita urut, ya. Oh, seger ni, oh, ya Allah. Seger, Bu, ya? Seger, seger. Urut dulu ya. Urut, heeh. Pakai minyak apo ini? Lemak nian ini? Iya, iya, ado galo. Iya, iya. Minyaknyo sudah galo. Wah. Wih, lemak dio tu, dah, ya Allah. Oleh saking sering perawatan, Bu, e. Heeh. Bu, cantik, Bu, ni. Iya. Bukan, ngomong-ngomong, umur Ibu ni berapo? Ah, umur aku ini baru 40-an lah sekitaran, Dek. Iyo. Oh, amun umur Ibu 40, habis ini lebih mudo. Mano, Dek? Iya. Itu yang aku harapke, Dek. Ya Allah. Lemak gue selesai gitu, Bu. Oh, lemak, iya, heeh. Iyo, tinggal kagek kito bersihke lagi. Masker sudah ini, ya? Ya, Ibu, masker, ya. Oke, oke, oke. Kito bersihke dulu, Bu, ye. Iya, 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 iya. Nah, Bu, sudah kito bersihke scrubnyo ini. Iya, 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 iya. Soalnyo kito nak totok aura, facial itu. Oh, iya, iya, iya. Totok aura, nak totok. Oh, lemak kan jari-jari aku lah lentik kan? Oh, bukan lagi, terlatih nian adek ini. Aku dulu, Bu, ye, pernah begawe. Di mano? Ngelola usaha kemplang. Oh, pernah usaha? Kemplang? Iya, iya. Iya, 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 iya. Jadi berhasil apo mano? Ya, aku kan cuma bagian manggang, Bu. Oh, manggang, bukan pengusaha. Yang punyonyo ado mbak-mbak di Gang Kelinci tu, nah. Oh, iyo, iyo, iyo. Suai jari jemarinyo ni lentik nian, ya. Iyo, aku kalu bolak-balik. Oh, iya, iya. Kemplang itu, Bu. Wah. Dak betah aku begawe situ, Bu. Oh, iya, iya. Nyenyes ni, ya. Heeh, heeh, heeh. Nah, sini kau, sini kau. Eh, Bu, apo, Bu? Sini kau. Apo, Bu? Kau ini kan yang kemarin facial aku? Iya, kan? Iya, Ibu. Woi, kau ini uji kau kan aku awet mudo. Mano? Umur Ibu 40. Nah, lebih mudo 2 tahun. Iya. Berarti umur Ibu 38. Samo tuo betul. Itu tu, Dek, tuo tu namonyo, penipu kau ni.